Donation toh enia ahi jai ase, miss. Naam bi likhi na, aru taikhan la saman khan ki pari ase, enika ama khan, ama yate pongji na ase. So, ama ke bi khushi pa janai di ase. Yes, guys, welcome back once again from Tangnyu village. Aji bi pongji na ase, itu fire victim khan logor te, opor te updates dia nishina enia chuli jaise de koina witness la toh pura dikhise. Itu major te kiman manu madad kurina aise, itu khan opor te bi khushi pa janai di ase. Aru itu media la friends ekla nohoi, dusra friends khan itu jani na yate pongji na madad kura la khobor bishi pai ase. Apni khan te bi khushi pai ase, niju ki pari ase itu madad kura karne. Aru especially moi Tangnyu village khan te salute di ase, aru apni khan ke appreciate kuri ase de koina first te moi video naja age te itu koi di ase. Why? Because itya ghor bonabole shuru hoi ase yate. Ghor khan bona toh pan wise te nohoile moikhan morung te koi pan toh, pan wise te or morung wise te enia kuri kena mane ghor bonabole bhag kuri kena enia bonai jai ase de koina itu la khobor pa time te bishi khushi pai na feel kura moi janai di ase. Aro niche khan sob toh busy hoi ase niche niche la kam te. Itya baba khan hobi alak alak khan jama kuri di kena ase. Ghor khan enia bonabole shuru hoi ase. Itya niche te moikhan jai jabo. Etu pata mate ghor bona la pata toh etu ase. Green leaf para upai nai. Arrange kuri na dusra la time te hoile moikhan moina ekta hapta, 2 hapta enia jai di kena enia bonai hoile bi upai nai. Victim khan ek bar rest kuribole bhal jaga ekta pabo karne toh enia kurina bosti manu initiative loi kena enia kuri ase de koina apni khan opor te dikhai di ase. Itya baba khan kam kura dikhai di ase. See, etu sob toh takhan niju niju ghor para, Tangnyu village la manu khan niju niju ghor te rakha la saman khan, victim khan enika hoi ja para toh upai nathaki na enia ani kena ghor takhan rest pabole, family khan at least rest pabole ghor toh bonai dibo toh koina takhan enia initiative kura toh itya age te apni khan te koa nishina etu dikhai di ase. Itya ghor bonabole shuru hoi ase, kiman din lagibo, kiman time lagibo etu toh moikhan najane, hoile bi para tak jaldi khotom kuri kena etu toh kam toh khotom kuri dibo koina etu moikhan hope para janai di ase. Aro ghor niche khan itya moi dikhabo, apni khan ke dikhai di ase, pura jaga te visit nakuri thakile bi apni khan opor te dikhai di ase. Itya prayer la time ekta loi ase tahan te na. See, etu khan sob toh etu ghor la victim khan la ghor khan ase, niche te bi ase, apni khan ke dikhai laga etu khan sob ase. Etu toh sob toh Tangnyu village la etu khan para initiative loi na ghor toh bonabo koina enia try kuri ase koina apni khan opor te janai di ase. Apni khan te moi etu request kuri dibole mon ase, kali rati bi moi account attach kurise. Kitia victim la etu la kotha koi jabo, account every time attach thakibo. Hoile bi bishi manu moi ke call kurise ki kinika pothabo paribo, nohoile pothabole mon, donate kuribole mon hoile bi napare koa karne moi etu process olop dikhai dibo. So guys, itia apni khan ke etu dikhai di ase, apni khan ke koa nishina bishi manu para donate kuribole mon hoile bi process najani na moikhan jaga te etu dikhibo pari ase. Etu karne aro friends khan bi bishi manu call kurise alag alag jaga para, donation dibole mon hoile bi kot para dibo najane koina. Description te likhi na ase koa nishina. See, itia moi apni khan ke title ekta likhi na di ase, "Six houses burn down into ashes, Tangnyu village" koina likha toh apni khan dikhi ase. Etu ke direct thapabi first. Eni moi thapai na jai ase itia. See, enia thapaise koile moikhan dikhibo pari ase, niche te ki ki likhi na dikhi ase na. Aro side te sabi, corner te saise koile "more" likhi na ase. "More" likhi na thaka toh yate enia thapabo. "More" te thapaise koile itia ase, moikhan niche te pura details dikhibo pari ase, account number aro etu PhonePe la number etu dikhibo pari ase. Etu karne yate directly apni khan PhonePe te pothabo koile bi etu victim khan karne aro etu account te pothabo koile bi same manu he ase koina apni khan pothabo paribo karne process easy hobo karne apni khan opor te etu janai di ase. Kiman morom kurina victim khan te madad kuri di ase. Etu toh like very much transparency aro genuine manu ke di ase. Etu laga account moikhan study kuri kena enia kurina moikhan apni khan opor te iman manu para donate kurise de, iman ahi kena tahan ke relief kuribole parise de koina apni khan opor te etu pura moi highlight kuri dibo de koina janai di ase. Manu khan para jama kura ase, niche niche te ghor khan sob kam kura dikhi ase. Etu toh at least tahan rest kuribole jaga aro baba khan itia aha sabi. Bosti manu enia dikha time te bishi appreciate kurina feel kurise. Kunuba toh rusi loi kena ahi ase, kunuba toh ghas loi kena ahi ase. Enia kurina pura jama kurina ghor as soon as possible tahan ghor ekta toh bonai di kena sob family members khan te, victim khan te etu pohonchai dibole Tangnyu village khan aro alag outsiders khan Mon side para bi kiman ahi ase, aha khan dikha bi log paise. Etu apni khan opor te screen te play kura itia dikha nishina toh khushi pai na feel kuri ase de koina janai di ase. Aya, Phumching Bumenok. Aya, thank you so much. Pongja dikhi na khushi pai ase. Opa khan. Aya, hi, hi, hi. Mai mai deja. Mo mai ke jo, hana ma pai bungan lale. Thank you so much. Mani le. Ching, burai. Oh, acha, acha, acha. Patai bi ahi ase. Ei, mo mai kyo? Hai, hi, ma jati. Ida ma jak bai bo. Ile bunu jaungan buya. Thank you, Phumching Rabi. Takhan la bumenok khan madat kurila aha toh ami opor te pungjai di ase. Oh my God, we are so blessed. Dikhi na khushi pai ase. Chalo, chalo. So guys, Mon pra bi pungji jai ase, kind of donation. Appreciate kuri ase, khushi pai ase, baba khan, ama khan. Victim khan te madat kurile enika mangso khan, aji khabo karne, sabji khan, yate cha khan. Etu ki ase? Kapra na? Aya, bishi important ase etu. Apni khan aha dikhi na khushi pai ase de. Bishi manu khushi pabo. Enika dukh time te madat kura toh dangor blessing moikhan bi pabo koina hope kuri ase. These are the items na. Nichu ki pari ase madat kura dikhi na moikhan appreciate feel kuri ase, guys. Chalo, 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 khushi, khushi pai ase, khushi. Mon town pra aha khan ase. Donation toh enika ahi jai ase. Naam bi likhi na, aru takhan la saman khan ki pari ase, enika ama khan, ama yate pungji na ase. So, ama ke bi khushi pa janai di ase. The all of villagers, youth khan pura alag alag morung laga, Tangnyu village laga khan, victim khan te madat kurile, takhan ki pari ase, etu se niju niju ghor la saman khan ani kena, at least takhan la shelter ekta bonai dibo karne victim khan te madat kurile. Kokai bhai khan. Aya, thank you so much. Dikhi na khushi pai ase, apni khan la kam dikhi na. Moikhan sob mili kena, takhan ke aram ekta dibo karne hope kuri ase. Aste, aste. Chalo, pura team khan yate enika pongja dikhi na toh over khushi pai ase. Guys, yate vlog toh khatam kuri di ase. Yate donors khan Mon pra aha khan ase, didi khan, ama khan, tahan pongji na, tahan ki pari ase, etu bishi manu khan alag alag jaga pra ena madat kura dikhi na toh bishi we salute, guys. Kun kun madat kuri ase, Isor pra etu pra bishi dangor blessing dibo. See, baba bi ki loi na jai ase. Etu khan toh victim ke madat kurile aha khan ase. Aru yate gari khan, see moi Phumching, let me show you, Phumching Town Baptist Church. Phumching ke thik pra berai na ase, etu gari dikhai dibi. Phumching Town Baptist Church khan na, yate ase. So guys, apni khan ke dikhai dia nisna, Phumching Town Baptist Church khan bi yate pongji na ase. We appreciate Phumching Town Baptist Church. Phumching ke toh moikhan pongji na ase aji. Aru apni khan enia dukh jaga te aha dikhi na, over khushi paise. Etiya uncle dikhi ase, tai bi donor ekta ase, victim khan te ki line te tai pare ase, etu line te madat kuri dibo koina aji ki ki madat kuri di ase, uncle khan te bi khushi pa janai di ase. Friends khan kiman ase, family members khan, please do share this very video. Aru apni khan koa nisna confuse nohobi, mane apni ki pari ase etu pra tahan ke madat kurina, at least moikhan mili kena chutu ekta hoile bi tahan ke release dibo toh koina moi apni khan ke humble request kura janai di ase. Koi thaka nisna description te ase, account number, phone number pura ase. Etu toh very much transparency hobo. Last day kiman ahi ase, etu 3-4 days majote moi time dibo. Etu time te moikhan kiman donate kuribo parise, etu toh sob manu osor te media ke iman paise de koina apni khan opor te apni khan pra pongchai dia toh tahan ke hand over kura time pongchai dibo de koina family members khan te request kura etu janai di ase.